Shut ai gaw anhte na matu manghkang kaba n re ai. Anhte shut ai hpe myit malai lu na, galai shai mayu ai myit masin n nga ai gaw anhte na matu kaba dik ai manghkang re. Mungga hta anhte matut na rau sha n-gun jawm la na matu, ga baw hku na gaw, myit malai hte shawng de shanang u ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, anhte yawng hkra de shut chye ai. Mungkan ga da asak hkrung ai ahkying aten hta n shut ai masha kadai mung n nga ai. N shut ai gaw Karai Kasang chyu sha n shut ai. Dai ni anhte yawng hkra hte gaw Karai Kasang a man hta e shut shai ai lam hpe anhte galaw chye ga ai, myit chye ga ai, ndai hkrun lam hta anhte hkawm chye ga ai. Rai timung, dai ni ndai shut ai gaw anhte na matu manghkang gaw n re. Rai timung, mi sha tsun ai hte maren, anhte shut ai ngu hpe, Karai Kasang gaw anhte hpe hpaw madun dan ai shaloi, anhte hpe shut ai lam hpe shadum sharin ai shaloi, nambat langai anhte tinang hkum tinang shut ai ngu hpe mu chye ra, nambat lahkawng, anhte shut ai lam hpe anhte yin la gwi ra, nambat masum, anhte shut sai hpe myit malai majing lu ai hte shawng de matut na, anhte Karai Kasang myit ra ai hku na hkawm na matu re. Ndai myit masin, myit masa n nga yang gaw, anhte na matu manghkang re ai. Shut ai chyawm e gaw, anhte shinggyim masha re ai. Mungkan ga da asak hkrung nga ai majaw, Karai Kasang a man hta anhte shut ai lam ni mung law law nga na re. Rai timung, shut ai hpe anhte yin la gwi ra ai zawn, galai shai mayu ai myit masin mung anhte kaw rawng ra ai. Dai ni masha law law gaw, shut ai, rai timung, anhte a shut ai, anhte a gawng kya ai lam hpe n yin la hkraw ai. Dai ni ndai gaw manghkang kaba re. Karai Kasang mung ndai hpe sep kawp n ra ai, yin la na hpe n ra. Nang shut ai nga jang, shut ai hpe nang yin la gwi ra. Karai Kasang a man hta, shinggyim masha a man hta, anhte yin la gwi ra. Dai ni anhte langai hpe gaw mi sha tsun ai hte maren, shut chye ai. N re ai hku na anhte myit chye ai, n kaja bungli mung anhte kalang marang galaw hkrup chye ai. Rai timung, nang shut sai ngu ai hpe dum yang, chye yang, galai shai u. Myit malai majing hte galai shai u. Ndai gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai myit masin, myit masa, chyeju hpring ai myit masin re ngu hpe shawng na n-gun jaw mayu ai. Anhte shut ai nga jang, ndai hpe bai sharai ga. Karai Kasang ra sharawng ai lam hpa baw rai ta ngu hpe anhte bai matut na sharin la let, anhte na asak hkrung na bai sharai ga. Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe sharai ya mayu ai. Anhte shut ai re ngu hpe Karai Kasang chye ai. Dai majaw, ndai shut ai kaw na anhte n shut ai de, n kaja ai kaw na kaja ai de, du wa lu u ga, Karai Kasang gaw anhte hpe e shadum, sharin, sharai ya mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni gaw, mi sha tsun ai, shut chye ai re majaw, anhte shut ai lam hpe anhte yin la ra ai. Tinang hkum tinang shut ai ngu hpe chye ra ai. Sharai hkam ra ai. Myit malai majing anhte lu ai hte asak hkrung ra ai ngu hpe dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai yang gaw, Chyum laika kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw myit malai lu na lam hte seng nna, anhte hpe law law shadum sharin da lam. Yesu a prat hta mung, Yesu gaw myit malai lu na matu tsun ai. Myihtoi ni na prat hta mung, myihtoi ni gaw myit malai lu na matu law law shadum sharin ai lam, dai ni Chyum laika kaw anhte law law mu lu ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni gaw myit malai n lu hkraw ai majaw, shanhte ni jahkring hkring jam jau hkrum ai re. Dai majaw, Karai Kasang ra ai gaw myit malai majing hte bai wa na hpe ra ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hte maren, nang shut ai ngu hpe Karai Kasang chye ai, nang shut na re hpe mung Karai Kasang chye. Rai timung, nang shut sai nga hpe nang dum jang chye jang, myit malai majing hte bai wa na matu re. Shut ai ngu hpe dum nna, myit malai lu ai ngu gaw, ndai shut ai hpe htawm hpang de bai n shut na matu re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e sharai ai lam hpe hkam la ra ai, Karai Kasang a shading sharai ya ai lam, sharin shaga ai lam hpe anhte hkam la ra ai. Chyum laika kaw yu shaloi, Baptisma Yawhan na aten hta, Yawhan gaw hka kaw baptisma jaw ya nga aten, Hparishe ni, Saduke ni du wa, ndai shaloi Yawhan gaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi gaw, dai majaw myit malai hte gring dan ai asi si mu. Dai majaw, myit malai hte gring dan ai asi si mu. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mi sha tsun sai shut chye ai, rai timung, myit malai lu nna gring dan ai asi si na matu, dai ni anhte kaw ra ai. Karai Kasang hpe anhte hpyi nem si jang tawng ban nna, ndai anhte shut ai lam hpe anhte n kau da ai, ndai anhte shut ai lam hpe anhte n kabai kau ai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun na n jaw shi ai. Gara hku ma, anhte na asak hkrun na Karai Kasang a man hta chyeju hpring ai asak hkrun na n tai wa lu. Dai yang gaw, Chyum laika kaw yu shaloi, mabyin law law anhte mu lu ai. Ngai galoi mung tsun ai, Shawlu hkawhkam hte Dawi na lam hpe yu shaloi mung, Shawlu mung Karai Kasang na man kaw shut ai. Dai re zawn, Dawi mung Karai Kasang na man kaw shut ai lam nga. Rai timung, Dawi na asak hkrun lam gaw matut na Karai Kasang a man hta grin nga lu ai. Rai timung, Shawlu gaw hpa majaw n grin ai. Manghkang gaw shadum sharin ya ai hpe, sharai ai hpe n hkam ai majaw re. Tinang hkum tinang Karai Kasang a man hta shut ai re ai ngu hpe n yin la hkraw ai. Myit malai n lu ai. Dai majaw, hpang jahtum, Karai Kasang gaw Shawlu hpe hkawhkam aya kaw na jahkrat kau ai. Dawi hkawhkam byin wa ai, Dawi mung Karai Kasang a man hta shi shut ai, masha num hpe shut ai, masha asak hpe shi sat ai. Karai Kasang a man hta grai shut kaba re. Ndai shut ai hpe, Karai Kasang gaw shi hpe bai madi madun ai, shi hpe shadum sharin ai shaloi, shi shut ai hpe shi yin la ai, myit malai majing hte Karai Kasang hpang de bai kayin wa ai. Ndai shaloi Karai Kasang gaw shi hpe e matut na, shangang shakang shakrin ai ngu hpe e anhte mu lu ai. Mi sha tsun ai, n shut ai masha kadai n nga ai, shut ai, rai timung, myit malai majing hte Karai Kasang a shadum sharin ai lam hpe hkam la nna, matut shawng lam de e, gring dan ai asi si nna, matut shawng de hkawm sa na matu re, asak hkrung na matu re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, Chyum laika hta mung, mi sha tsun ai hte maren ga shaka ningnan hta mung, shut ai law law nga. Dai gaw, Yuda Iskarut mung shut ai, Petru mung Karai Kasang a man hta shut ai. Rai timung, Yuda Iskarut gaw jat ai myit malai n lu ai, tinang hkum tinang du gyit noi na si mat ai. Petru chyawm me gaw Karai Kasang a man hta shi shut ai le, Yesu hpe du hkra nyet kau ai wa re. Rai timung, myit malai majing lu nna, Madu hpang de bai si shang ai shaloi, myit malai majing de matut na shawng lam hta gring dan ai asi si nna, bai asak hkrung wa ai shaloi, Karai Kasang shi hpe mau hpa jai lang ai. Chyum laika hta law law Karai Kasang shi hpe shagrau da lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, myit malai hte gring dan ai asi si na matu ahkyak ai. Anhte mi sha tsun sai, shut chye ga ai, shut ai hpe anhte dum jang chye yang, Karai Kasang anhte hpe shadum sharin ya, sharai ya yang, hkam la u. Myit malai majing hte matut shawng lam de, Karai Kasang a mungga hta tsap nna, gring dan ai asi si ai hkrun lam de anhte hkawm sa ga, ngu na, yawng hkra hte hpe e, jasu dat mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, shut ai gaw manghkang n re. Shut ai hpe anhte n yin la ai gaw, anhte na manghkang re. Shut ai hpe anhte n sharai ai gaw manghkang re. Shut sai ngu hpe chye na nna, myit malai majing hte bai kayin wa ai gaw, anhte na matu kaba dik ai amyat kaba re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Chyum laika hta yu shaloi, kasa Pawlu ni na asak hkrun lam mung, Karai Kasang a man hta shanhte shut ai lam law law nga. Kasa Pawlu mung Hkristan ni hpe shi sat ai, Yesu hpe kamsham ai ni hpe shi zingri ai wa re. Karai Kasang a man hta shi shut ai rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe bai chye na shangun ai, shi hpe bai shadum ai, sharin ai shaloi, shi na asak hkrun lam hta kaja wa myit malai majing hte matut shawng lam de gring dan ai asi si nna hkawm sa ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ahkyak ai gaw hpa ta ngu shaloi, myit malai majing hte shawng de shanang na matu re. Anhte hpang de htingnut mat na matu n re ai. Ndai shut sai ngu na ndai kaw sha anhte anan na nan nawng anhte shut mat na matu n re. Shut sai ngu hpe chye jang, ndai kaw anhte bai sharai la ga, sharin la ga. Matut na myit malai majing hte shawng lam de Karai Kasang ra ai hku na asak hkrung hkawm sa ga, shawng lam de shanang ga, shawng de anhte da ting ga, rawt ga, sa ga, Karai Kasang anhte hpe shagrau na re. Yesu hte hkrum ai Shamari num, shi mung shut ai lam nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi, shi na asak hkrun lam, shi shut ai lam hpe shi asan sha yin la ai, myit malai majing hte e, shi wa mat ai, kabu gara hpe lu la ai, kabu gara ai chyeju hpe shi hkam la lu ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa ta? Karai Kasang gaw anhte ni shut na re hpe mung shi chye ai, shut ai hpe mung shi mu ai. Rai timung, Karai Kasang sharawng awng ai gaw, anhte shut sai hpe e yin la nna, hpyi nem sut shang let myit malai majing hte Karai Kasang hpang de bai wa na hpe ra ai re. Karai Kasang a man hta anhte shut ai lam nga chye ai. Rai tim, shut ai gaw manghkang n re. Shut ai hpe bai n sharai kam ai gaw manghkang re. Myit malai n lu ai gaw manghkang kaba re. Shut ai hpe tinang hkum tinang chye nna, dai shut ai hpe yin la let, matut na Karai Kasang a lakawn lalawn ai chyeju hta myit malai majing hte bai sharai nna, shawng de Karai Kasang myit ra ai hku na asak hkrung let, gring dan ai asi si ai gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam kaba re, ngu hpe e, dai ni ngai hku na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungga hta tsun da sai hte maren, dai majaw myit malai hte gring dan ai asi si mu, myit malai lu ga, shawng lam hta myit malai majing hte Karai Kasang kaw sit shang wa nna, gring dan ai asi si nna e, kabu gara ai lam hpe e lu la ai ni, Karai Kasang hpe kabu myit dik shun ai ni, masha law law hpe ninghtoi jaw lu ai ni, ninghtoi tai ai, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte tai ga, ngu na, dai ni ngai hku na mungga hte n-gun jaw ai, hkam la ai sha ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga, dai Madu gaw nanhte hte rau galoi mung rau rai nga u ga. Hpung shingkang a rung sadang hkren ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bau maga, daru magam yawng na hta hta rawng nga, yawng a lingpawt gaw madu nang rai, yawng a jahtum mung madu nang tai, shakawn ging ai madu nang sha rai, madu mying ningsang, madu shingkang, prat dingsa rin